Mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Perlebe ijinken kami menyapa kerina Mamre. Selamat ulang tahun Mamre man banta kerina Mamre si pe-28 tahunken. La kuidah ngaloi Mamre. Selamat ulang tahun, Mamre. Me bage maka meriah, me bage. Ya. Jadi, wari enda, minggu enda, minggu Mamre, sekaligus ka peringeten ulang tahun Mamre, tepatna 25 Agustus, dua wari si lewat. Enggo 28 tahun usia Mamre. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Bas minggu Mamre enda, bage pe bas HUT Mamre enda, tentu la hanya Mamre, tapi kerina kita idilo Tuhan guna ngelakoken kai si ngena ateNa, melakukan kehendak Tuhan, apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan kita. Sope kita seh ku bas tema wari enda, ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, perlebe icidahken Tuhan perkuah ateNa. E mekapken uga Tuhan mbereken perjanjin perlebe man Abraham. Bage pe tentu seh janji enda man banta kerina kalak si tek man Tuhan Jesus. Kejadin 17 ayat 1 seh 8 enda, enda penegasen, penegasen kembali janji Tuhan, janji Dibata man Abram. Sebelumna adi sioge Pustaka, sebelum Kejadin 17 enda, bas Kejadin 12, Tuhan ndilo Abram disertai dengan janji. "O Abraham, lawes kam ku negeri si nandangi kutuduhken man bandu. Kubereken kesusuren man bandu si nterem. Janah arah kesusurenndu kupasu-pasu doni enda," nina i bas ayat 3. Kejadin 12 ayat 3. Enda terjadi kira-kira umur Abram 75 tahun. Ya. Ia idilo nadingken ku taneh Ur Kasdim guna berangkat ku taneh perjanjin, e mekapken Kanaan. Jenari, sope bindu 17 enda, Tuhan tole mengulang janjiNa, padanNa enda banci sidah i bas Kejadin 15. Lako mereken keturunen si seh kal buena, seh kal lalana. Bas si umur Abram enggo ertambahna. E maka seh kita ku bas Kejadin 17, palas khotbahta wari enda. 24 tahun kemudian dari panggilan yang pertama i bas Kejadin 12, umur Abraham tupung si e, janah gelarna lenga Abraham tapi Abram, enggo 99 tahun, ndeharana enggo 90 tahun. Dibata kembali mempertegas padanNa, janjiNa man Abram. Cara Dibata mempertegas kembali janjiNa ndai, perlebe e mekapken alu mpetandaken ise Ia. Enda sidah ndai bas ayat si pemena, "Aku kap Dibata si Mada Kuasa. Aku adalah Allah yang Maha Kuasa." El Shaddai nina i bas bahasa Ibranina. Bagem ipetandaken Dibata, i bas Ia menegasken kembali janjiNa man Abram. Dibata si Mada Kuasa. Ertina maka i bas Tuhan la lit si metahat. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Aminna pe umur Abram enggo 99 tahun, ndeharana enggo 90 tahun, enggo menopause. Tapi kerna kesusuren ndai, bagem itegasken Dibata kembali arah padanNa ndai, "Aku El Shaddai, Aku Maha Kuasa, la lit si metahat man bangKu," nina Tuhan man Abram. E maka iumputiNa kenca petandakenNa diriNa ndai man Abram, iumputiNa kembali alu janjiNa. "Aku jadi Dibatandu, ras sinursurndu ersundut-sundut." Janah perjanjian enda perjanjin si rasa lalap, tetap, la erpeltep-peltep. Janah bangsa Israel, si kesusuren Abram pepagi, e jadi umatNa, e jadi bangsaNa. Kesusuren si seh kal teremna jadi man Abram. Janah i bas kesusurenna enda ndai lit piga-piga jadi raja, e maka jadi me piga-piga bangsa nina ndai. Ras si terakhir, isi janji Tuhan man Abram e me kapken, "Kerina taneh Kanaan enda, si gundari kam kesilang i je, Kubereken jadi sikerajangenndu, ras si jadi sikerajangen sinursurndu." Rasa lalap nina Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, bagendam sada perkuah ate Dibata man Abram, si ngubah gelar Abram jadi Abraham. Abram ertina ndube e me kapken Bapa yang Mulia. Ya. Bapa yang Mulia, Bapa yang Besar. Iubah jadi Abraham, gelarna ndai lanai Bapa si Mulia, tapi Bapa kerina bangsa, atau Bapa nterem bangsa-bangsa. E maka arah si enda tamaken Tuhan janji ndai man Abram. Alu bage, ku ja pa pe ia, ingetna maka aku, nina Abram, aku Bapa kerina bangsa-bangsa. Alu bage tentu lalap ingetna, la ia lupa-lupa kerna janji Dibata, padan Dibata man bana. Perpulungen kekelengen Tuhan, bagem janji Tuhan si la erbatas e, ya, si la ertempo e, si seh kal mehergana ras pentingna e, iberekenNa man Abraham. Janji enda, si seh kal pentingna ras mehergana enda, e pe seh man banta, man bangku, man bandu, ras man kesusurenta si tek man Tuhan Jesus. La ermasap-masap, la erpeltep-peltep. Kita kalak Kristen, kita mendapat bagian i bas perjanjin Tuhan man Abraham. E me arah kinitekenta man Tuhan Jesus Kristus. Nina i bas Galatia 4 ayat 28, "Genduari, o kam senina-seninangku, kam me anak-anak Dibata erkiteken padanNa e, bali ras si Isak." Jadi di dalam Kristus, kita menjadi anak-anak Allah. Kita mendapat bagian di dalam perjanjian yang kekal itu. Kai si ndube ipadanken Dibata man Abraham, e enggo seh ka pe man banta. Saja lanai bo i bas si enda kerna tanah Kanaan secara doni, tapi tanah Kanaanta gundari e me kapken surga. Ya, surga. Kinirajan surga. Jerusalem si mbaru. Jerusalem si mbaru. Langit dan bumi baru. Itulah janji Allah di dalam Yesus Kristus man kita kerina kalak si tek. Dura-dura si pe kai keperlunta i bas doni enda? Icukupken Dibata. IlitkenNa, iberekenNa nge man bangku, man bandu, man banta kerina. Si penting e me kapken, inget gelarta sebagai kalak Kristen. Maka ku ja pa pe kita lawes, kai pe silakoken, inget, "Eh, aku kalak Kristen kaken. Aku pengikut Tuhan Yesus." Maka kuikutken Tuhan Yesus ras padanNa. Janji Tuhan Yesus, bagi ndube janji Dibata man Abraham, menyertai kita senantiasa sampai akhir zaman. E sialoken ka i bas kegeluhenta, suari-wari seh rasa lalap. Selanjutna, si ipindoken Dibata man Abram, bage pe man banta, i bas perjanjin Dibata ras kita. Si pertama emkapken, nina ndai i bas ayat si pemena. Bas ayat si pemena. "Erkemalangenlah man bangku," nina. "Janah bahanlah lalap rikutken ateku ngena." Enda me si pertama, si ipindo Dibata man Abram, bage pe man banta tentuna. Sebagai kalak Kristen, mari terus kita takut akan Tuhan, janah nggeluh ndalanken si ngena atena. Sidah ndai maka Abraham, bas isuruh Dibata ia erkemalangen man bana ras ndalanken si ngena atena, minter nina ndai takalna, minter ia erjimpuh, ayona seh ku taneh, menyembah Allah yang menampakkan diri kepada dia. Enda bukti uga ia tek man Dibata ras erkemalangen man Tuhan. Si peduaken si ipindo Tuhan, emkapken gelarna Abraham patuh man Dibata. Patuh man Dibata. Janah adi sibaca kari selanjutna, seterusna, i bas ayat 23, kenca Dibata mengikat perjanjian, perjanjian sunat itu dengan Abraham. I bas ayat 23 kari, je sidah minter ilakoken Abraham kai si isuruh oleh Dibata man bana. Isunatkenna bana, anakna Ismail, bage pe kerina budak-budakna si lit i bas rumahna, bage pe budak-budak si itukurna, kerina si dilaki minter ilakokenna i bas e kai si isuruh Dibata man bana. Jadi tuhu-tuhu memang Abraham enda melakukan bagiannya. Melakukan bagiannya. Erkemalangen nina Dibata, minter ia erkemalangen. Patuh nina, minter idalankenna. Lanai lit jedana, lanai lit tempona i bas e. Minter ia ngelakoken, ndalanken persuruhen Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, bage me i bas dua pihak. I bas dua pihak, i bas mengikat perjanjian. Tentu i bas e lit kewajiben kedua belah pihak. Dibata ndai enggo mereken perjanjin ndai ras katakenna, "Enda kulakoken man bandu, pasu-pasu enda kulakoken man bandu." E maka Abraham isuruh lako ngelakoken erkemalangen man bana ras patuh man Tuhan, enda minter ka ilakoken oleh Abraham. Ya. Mari dage kita pe sebagai anak-anak Tuhan. Terlebih mari kita kerina. Mamre, Moria, orang tua kami Saitun, anak-anak kami Permata, mari hidup takut akan Tuhan. Ya. Hidup takut akan Tuhan. Dan patuh, taat, hormat kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Sidalanken e i bas segedang-gedang kegeluhenta. Jenari secara khusus man Mamre. Menjadi bapa ras menjadi imam i tengah-tengah jabu. Bage me wujud daripada kita erkemalangen man Dibata. Ih, si anu ndai maka bagi bapa kal ia. Si anu ndai maka bapa kal tengah-tengah jabuna. Nina kalak, ngidah memang sicidahken kebapanta. Uga i bas e kita engkelengi, mengayomi, melindungi isi jabunta, ndehara ras anak-anakta. Mamre jadi teladan, jadi usihen, semaka enda me jadi ikuten oleh ndehara ras anak-anakta. Enda me nina ndai bas ogenta si pertama ndai. 1 Timotius 3 ayat 4 seh 5. Mabai jabuna alu mehuli. Nina ndai bas ayat 4. Semaka anak-anakna patuh ras hormat man bana, man Mamre. Tentu si enda jadi erkiteken enggo sicidahken kita memang sebagai bapa. Sebagai bapa. Jenari si peduaken sebagai imam. Imam ertina kita mbaba Tuhan Yesus guna itandai anak-anakta seh ku bas beriman kepadanya dan mengasihi Tuhan Yesus i bas kegeluhen dahin imam. Kita sebagai imamat rajani orang percaya, i bas 1 Petrus 2 ayat 9. Enda dage silakoken, arah si e me maka anak-anakta patuh ras mehamat ia man banta orang tuana, bapana. E maka mari, selaku Mamre i bas hari ulang tahunta enda, ras i bas Minggu Mamre enda, mulai dage tole kebaikan-kebaikan itu. Kebaikan-kebaikan itu dari rumah. Mulailah kebaikan itu dari rumah. Ras mulai bas hal-hal si kitik nari. Menyapa anakta, ya, mendoakan dia, ngingetken ia, notoken ia, melayani i tengah-tengah jabu. Ola kari Mamre siakap hanya ndehara ngenca, hanya pernanden ngenca si ngelai, lang. Enda enggo ituduhken oleh Abraham ndai bas invokasionta, Kejadin 10 ayat 1. Idahna telu kalak reh temue, tupung ia i teruh batang kayu Mamre, batang kayu si galang Mamre, i Mamre. E maka minter icidahken oleh Abraham hospitalitasna, keramahtamahenna, ia i bas si engkelengi ras melayani, minter reh ia, kiam ia menyambutsa, e maka ipindona kal gelahna singgah ku rumahna kari. E maka pekesahken ia lebe i je, babana lau guna imburihi nahe temuena ndai, ras nina, "Ijinken aku guna nikapken pangan man bandu." Jadi, em ilakuken Mamre, em ilakuken Abraham. Hospitalitas, keramahtamahen, kiniulin, ngelai ia. Abraham la lit i bas ia kamus EGP. Emang gue pikirin? E la bage. Bas Abraham la lit istilah, bagi istilah anak muda, "I don't care." Aku tidak peduli. La lit si bage i bas Abraham, bage pe tentuna i bas kita selaku anak-anak Abraham secara spiritual, erkiteken kinitekenta man Tuhan Jesus Kristus. I bas kita kerina Mamre, la ketadingen Moria, Saitun, orang tua kami, bage pe Permata. I bas kita kerina lit hospitalitas. Ya. Keramahtamahen ras nggit ngelai. Bahkan mau berkorban i bas kegeluhenta. Mari dage situduhken enda. Situduhken i bas kegeluhenta mulai i bas rumah nari ras mulai dari hal-hal yang kecil. Temata nina, ngelakoken bagi ate Dibata ngena. Melakukan seperti yang Tuhan kehendaki. Ya. Mari dage i bas kegeluhenta. Kai si ngena ate Tuhan, e me kapken melayani. Moto Mamre erdiate, erpemere, erkeleng ate. Enda jadi perlombanta kerina, enda jadi perayakenta kerina. Endam harus terus dage sikembangken, situmbuhkembangken i bas kegeluhenta. Ya. Kai si ngena atendu, Tuhan? Kai si ngena atendu, Bapa? E me kulakoken, labo kai si ngena ateku. Labo apalagi bagi ate-ateku. La bage kulakoken i bas kegeluhenku, Tuhan. Tapi kai si ngena atendu, bagi Abraham jadi bapa ia, jadi imam ia. Bage me kami kerina. Bagi Abraham ngelai ia, kami pe melayani. Labo menuntut guna ilayani, tapi melayani dan mengasihi. Arah si e me, arah kami ngelakoken si enda kerina, keriahen, malem ate, ras keterkelinen, sue ras janji Dibata. Janji Dibata man Abraham, e jadi si kerajangenta kerina. Kerajaan sorga, Jerusalem baru, langit dan bumi baru. Kegeluhen si rasa lalap e jadi milikta kerina i bas kita melakukan apa yang Tuhan kenan, apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati firman-Nya ras masu-masu kita kerina. Amin.